कायो पप्पा, ते लोगा हमें के कह रहा कि मार सोरो 10वीं फेल वही गयो नी? हाँ, तो वही गयो, तो कई नऊ काम नहीं करियो थे। वही गयो हाथ कांस गा। पास वेतो न्यू केतो कि हाँ, मार सोरो पास वही गयो। फेल वही गयो 10वीं ने, बात कर रो मारा में। बेजा चुपचाप। नी, मतलब थाने सोरो फेल वही गयो, थे जाइन मेरी बेइज्जती कर रहा नी लोगा। दूसरा के तो के हाँ मानो के यार, पर थे घर रहा है, नष्ट कर रहा है यार। एक पड़ी गई नी तो ना तू पड़ेगा। हाँ, ने कूड़े गयो तो कि नी गयो तो? कूड़े तो नहीं गयो तो। थाना मालूम कोनी, स्कूल लागे, स्कूल जाई रो बार मु। का रे, स्कूल केरती पूछीन जाई रो तू, हें? स्कूल केरती पूछीन जाई रो? पोर स्कूल नी जातो तो मारी मारी मेलता, न अबर के स्कूल जाई रो तो कि स्कूल केरती पूछीन जाई रो? एक पड़ी गई न रेपट री, पोर 10वीं थी, जो तू फेल वही गयो है। तो अबर के स्कूल जावा के मतलब नहीं है ना, घरे बो न खेते काम करो। खेते काम करोगा या फिर दाणकिए जाओ, 2 पैसा कमावेगा, घर में पयो आगा। ये भणीन थे नी बीए पास हुई ने कलेक्टर ने आईएएस वाईएएस बन जाओगा। मु तो जाऊंगा स्कूल। मैं कह दू ने, एक बार कह दू, बार बार मन केवारी आदत नहीं है। काले के आज ज कूड़े जाजे, ने देखीन आजे सोयाबीन में वराप आयो कि नहीं आयो, ने फटाक नी दवा सांटवारू केणू है मने अनिल ने। कई लोगा सब सांट देगा दवा ने फिर आपणे पासे रही जांगा। ने दवा सांटवाती कई एक फिर दाणकिया नोरान करना पड़ेगा। ने वैसे अबर के तू भी निंदी देगा तो वा, एकलो निंद्या कर दे तू, दिन रात कर दे। पर मु कई कह रो तो? कई नहीं कह रो तो, कूड़े जाओ फटाक, उठ चल। हाँ, जाई रो। अरे अणारी तो 10वीं फेल वही गया ने, या स्कूल भणे तो ना, न और वो घरे न काम करो खेते। राम राम सीताराम दा। हाँ, हाँ, अनिल आ, बे। अरे हाँ यार, अनिल, तू यहाँ हाउ घरे आई गयो, तो यार, मार थारती एक बात करनी थी यार। हाँ, कई बात करनी थी? अरे, मु न्यू कही रो कि आपणे काले सोयाबीन में दवा सांटनी यार। ए, दवा सांटनी है नी? हाँ ने, हगरे आड़ी सांटनी, क्या नहीं राखनी कोनी, सब दूर बगदारी ने, और कई बीज वा फल हाउ वेवारी ने, सब ही सांटनी जे। अरे पर यार, मु थारा ने बात कहूँ एक सीताराम दा, अबार मत सांटो यार दवा। का? अरे अबार नेट पे पाणी घणो होते ही राख्यो, अबार 2 दन यार। ने हाल वराप ही नी आयो, काले वांजे पाणी पड़्यो, कतरो पड़ी गयो, खार में पाणी देख्यो, कतरो आई गयो तो। ने हाल वणरो वराप तो आवा दो, काले हाल वराप थोड़ी आवे के, तड़को तो लिकरी रो ने, आज भी कशु घाम घूम वही रू। हाँ यार, पर फिर लोगा सांट देगा ने, फिर आपणे पासे पड़ी जावांगा यार। अरे नी सांटे ओ कोई, बस्सू न सांटी रू, दवा दुकान ही बंद पड़ी है। जो कही एक लोगा ने मालूम पड़ी कि 2-3 दन हाल पाणी घणो आवेगा, ने फिर बाद में कही कोरू है, फिर बाद में सांटांगा के, मतलब वस में 2-3 दन काढ़ेगा, अतरे सांट दीजो। अरे पर काले सांट देता था हाउ रेतू यार, कोई पाणी तो नेट वाला सूटिया वणा हुई तो। अरे मान लो अगर थाए दवा सांटी दी, ने आधा घंटा, घंटो रहो कोनी ने पाणी आई गयो तो दवा तो हगरी चल जागा वही ने। वाह, हाँ यार, पाणी आई गयो है नी, तो फिर दिक्कत वही जागा यार। या बात तो सही कह रो यार अनिल तू। हाँ, एक काम करूंगा, मु मार साटूंगा नी, वंदन थाने साट दूंगा। हाँ वाह, वंदन साटी जे, थारा कंदन साटेगा? यार, मारे फिक्स नहीं है यार, जंदन मंडी जाऊंगा, वंदन थाने साट दूंगा। हो, मारे साट दीजे यार। का सीताराम दा, एक बात पूछू, बुरो तो न मानोगा? हाँ, पूछे नी, कई भाई? मैं हूँ यार, गाम में लोगा वाता कर रहा, थानो सोरो 10वीं फेल वही गयो यार। हाँ? हाँ, तो वही गयो तो, कई करे? वही गयो, वही गयो तो, नी भणिया तो वही गया फेल। थाने कई करनू है? थाने लोगा रे वाता करी कई करनू है यार, बिचारे घरे कई भी करे, कई भी वे, कई करनू कई? अरे नी, नी, मु तो यूं ज पूछी रो तो। अरे यार, कई पूछी रो यार, थान हरका लोग नी बढ़ता मोर आग, सारो लगे। अरे नी, मु तो जाई रो। अरे सीताराम दा भड़की गया। लोग ही हनी अनारी, कई कहूंगा अबे। मार सोरो फेल वही गयो तो वाता कर रहा। ने पोर वणी नाथ्यार सोरो फेल वही गयो तो। अरे वे वेज यो, सोरा तो फेल वेज है। ई बा, ई ना तो।